Gvray jejú nvng mòngzø̀l lòng nøngmaq shvngbe mvdv̀m té wa laq bø̀m laq nv́ng daq. Dèyaq gø Gvray mòngkà Galati lèga 5 tøt 14 ciq kèní røì nø tiqlvng cv̄n shìlv́m waì. Kadø íe wani dvrá lòng kàciqrì shvngbe nø nà nø nà góng svng èshóngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì rae waciq taq dvgø mòe. Dvzv́r Poloí ring vtvng we dvrá lòng mvshøl ang shvniq dang dvzv́r Poloí Galatirì svng gø pønà mvyǿe. Dvrá lòng kàciq í dv́ngte shvngbe taqò angké nø shóngnøt wakà taq kèní íe wae. Gvrayí vsvng kaq zí daqì we dvrá í dv́ngte nø kàciq mvdø̀ng tiqkà wa íe. Wekà nø shóngnøt ní taq svng taq le tiq gǿ nø tiq gǿ dàbvngkélv́m wa lòng íe. Kàng Yesuí gø Mati 22 tuq 36 ciq kèní mvme tiqyv̀ng yadang gùng yv̀ngà we v̄le. Shóngnøt ní bø mò yv́ng nø shóngnøt dv̀nzø̀n yv́ng nø mòngzø̀le. Shóngnøt vl yv́ng nø cìl mvzàn wàlv́m vl. Galatirì angmaq nø dvrá dang mvdø̀ng cv́n rae warì yv́ng tvkaq shìá mì. Íni dvrá welòng ang lvjøm nø kapà íe. Èshánønge ma a lò nøngmaq svng lvjøm pǿnò we íe. Vsvng nø shóngnøt dvrá mvcà nì rvt vsvng kaq svng dvshá rvtne. Vsvng kaq svng nèzàe, vsvng kaq svng shǿmnøt mvshóngshìnøt v̄le. Mvgvm we wàlv́m gvcvt vjø̄nòe. Yalòng nø Gvray Gvsvng dvrá svng vléò we, Gvray kaq vléò we mvrà íe. Wegǿ nø mvrà v̄le, Gvrayí kàngélv́m v̄le. Wervt vsvng nø kagǿ gø lutshì mvdaq, dvrá dvrà we vhǿmrà longe. Yalòng svng nà mø̀í èshánønge ma a lò we íe. Galati vsvngrì kaq shvmánshú wáshìrì nø dvzv́r Polo svng ngv̀nshà wáshìrì íe. Gvray Gvsvng dvrá svng mvcà nò vsvngrì íe. Gvray Gvsvng shóngnøt màdá vsvngrì íe. Angmaq nø dvrá svng mvdø̀ng cà nìe wa dá ngí dvrá svng vléò we mvrà wàò rì íe. Angmaq nø jø̀ngjǿng Gvray kaq shóngshì we vsvng mø̀í Gvray dvrá svng cà nò we vsvngrì mø̀í a lò nø Galatirì svng shvmánshú wáshìrì angmaq kadø í vsvngrì í we dvzv́r Poloí yalòng kí angmaq svng gø dvsha nò we íe. 15 ciq í we namaq tasv̀ng taq le nàkékénøng nø nàdà béké lóngnøng we svng mv̀ng nàshatnøng. Galati vsvngrì nø dvrá ang lvjø̄m vsvng mvshó shóngnøt tvrà mvcv̀n vsvngrì mèpvng zv̀ná mì rvt nø angmaq taq nø mòngzø̀lv́m lòng màvl long. Namaq nø vgì vní ré vhøm padø namaq nø waqpú dvbv́ngkèlv́m màrv́m màrálv́m mvrà bunglv́m í longe. Namaq nø dvshàshà nàcat nàrv̀llǿmnøng we svng nàshatnønge a lò we kà íe. Vrá 16 ciq taq nø í we ngà yadø wange. Shànshér pvlàcè taq kèní tvrà dì nø wekvt góngsha nøt svng namaqí mècv̀n lóngnøng. Shànshér pvlàcè nø rvcv́ngcèrì svng kv́mnøt tvrà taq nònggùn dvkv́ng nø tvrà shølshú íe. Ang svng shaqkv́mshì nø a ngí shvngøt dvtú daq lòng svng tā nø dí rà we íe. Wekvt wa døngman lòng taq vsvng nø dí lúnlv́m í longe. Gvrayí Moshi svng tvlē yà ngà we lóngkø̀m taq vruqshaq lòng svng yà ngò nø di we mø̀í dø Gvray pvlàcèí vdòng mvcø̀n taq vrūò nø shvngøt daq we kà we lòng svng cv̀n nø dí rà we íe. Yayǿng góngsha mapnøt wa we nø shagóng zv̀n vsvng gǿ vrv̀m vdòng taq zvng we nøt tiqpv̀n íe. Nøt we lòng ang wá shvrúng we nø Gvray shóngwv́mshì lòng nø mø̀í svngli nvng mvrà svng taq shaq dvkv́ngshú dè íe. Wervt nø vsvng tiq gǿ Gvray tvrà taq tiq góng kup tvlēshì nø Gvray pvlàcèí vgøm nø shøl daq lòng nø gvzà dvkàng we íe a lòe. Vsvng tiq gǿ nø Gvray pvlàcèí shøl dø pvlàcè nøt nøt nø cúnshì kvt wa góngsha mapnøt bv̀nlì svng vgám dv́ngshì long we íe wa nø té shvla dø cv̀nlv́m mvtú tvrà akvt nø zv̀n dvzv́r Poloí wedang shǿn mv̀n daq we íe. 17 ciq taq nø kadø íe wani góngsha mapnøt ní nø shànshér pvlàcè svng vgám vtùòe. Shànshér pvlàcè nø ní gø góngsha svng vtùòe. Namaq wá mèyǿnøng rì wá mvlún dø vgámlv́m dvpvt shòní pv̀n nø tasv̀ng taq leq vtù we íe. Yayǿngø góngsha mapnøt wa we nø kayv́ng kèní íe. Vsvng nø cángkà tā nø vsvngí mvrà wà bǿà ni kèní vsvng dòng cílshì ráì we cángnøt cáng laqyà angshí tiqpv̀n íe. Vsvng nøt taq nø batcv̀m dvgvp kèní ni mvgvm màshvla dang svng yishì we nøt mvgv́m nøt gø vsvng taq v̄le wa nø Nv̀mpv́ng Nv̀mlat 8 tut 21 ciq taq gø shø̀n yà ngà. Nøt mvgv́m nøt yalòng nø vsvng taq dvtut dvtut vl nø vmv́ng màshvla we tiqpv̀n dø gø íe. Góngsha nøt wa we svngli we gǿ svng nø vkàng Yesuí wurgang taq nà taq a yv̀ngshà gø Roma lèga 6 tut 6 ciq taq wedø wae. Dèni Kristu rvcv́ngcè gǿ vrà mí gø ni vrv̀m vtaq mv̄n rà we shvngøtne. Pàrvt wani góngsha nøt yalòng nø shagóng mvshì dv́ngte taq vl we í rvtnø rvcv́ngcè èívm nìgø wedøni dè svng gvzv́mshú, vléshì dvzv́rshú, tiq gǿ nøngmaq vdòng taq vl we íe. Góngsha mapnøt ní nø, kv́mnøt tvrà taq, cv́n mvlún dø dè svng gø vgwà ràe wae. Mvgvm màshvla we angpv̀npv̀n, vdòng nøt mvcø̀n kèní bung long weí, cáng Satan gø yalòng svng paqrv̄mshì nø, vsvng kaq vléshì dvzv́rlv́m dvzaqshìe. Yalòng nø kv́m vsvng tiq gǿ vdòng taq vl we, pvlàcè svng vtùò we bv̀nlì íe. Shànshér pvlàcè nø ní gø, góngsha mapnøt svng vtùòe wae. Shànshér pvlàcè nø, dønglòng pvlàcè í rvtnø, mvdøng mvman weí dv́ngte svng vgámshú íe. Vsvng vdòng taq vl we, mvmv́ng mvshèr weí dv́ngte svng, dǿmshì dvzv́r nø, welòng kèní, shvlutshú, dvshatshú gø wáshì we íe. Kv́m vsvng tiq gǿ mvgvm màshvla we, mvrà vdòng svng màjálv́m, góngsha mapnøt tvrà svng gø mvcv̀nlv́m, shànshér pvlàcèí nø, nv̀nnv̀n dèshatnì we íe. Shagóng mapnøt nvng, pvlàcè nøt nø, màrv́m, nv̀nnv̀n angní nø vtùe wae. Rvcv́ngcè tiq gǿ vdòng taq yaní gǿ nø ni rv̀m tùò shvt we íe. Kàshvbóng vsvng tiq gǿ nø tvrà rá mø gv̀msùng tiqcè nø yálshì we dv́ng yv̀ng bǿà laq wa. Góngsha nøt gǿ wa nìnø e, oqà, èwashì. Kagǿ dvjashì dárì we gø mèsháò rvtnø èwashì wae. Pvlàcè nøt gǿ wa nìnø e, ègùn lùn nø angkàng gǿ svng nàtv́ngòe, dvjashì dárì we íe le, vsvng dvrè nø wawa nø washì mvdaqe wae. Wedø svng tiq gǿ vdòng taq ní gǿ ràzv̀ng nò vtùò shvt we íe. Wedø tù rvt tiq gǿ nø jòrø̀me. Góngsha nøt dv́ng jòrø̀m kvt nø vyálshì we gv̀msùng lòng washì bøe. Vsvng wegǿ nø góngsha nøt taq cúnshì gǿ íe. Pvlàcè nøt gø gǿ la jòrø̀m nìnø vtv́ngā bǿò kvt nø wegǿ nø pvlàcè taq cúnshì gǿ í we íe. 18 ciq taq wa we nø, namaq nø shànshér pvlàcèí tvrà èshøl nøng weí kvtkèní nø, dvrá lv̀ngpv̄ng vmèv̀lnøng. Vsvng tiq gǿ svng shànshér pvlàcèí shølò we íe, wàlv́m nø, pà kèní shá daqe ma. Gvray mòngkà kàrì nø, shànshér pvlàcè kèní shvngøt daqì we kàrì wa íe. Wervt shànshér lègaí shvngøt dø, døngman lòng svng, gùn láò nø, cv̀n gǿ nø, shànshér pvlàcèí shølò gǿ íe. Dvrá lv̀ngpv̄ng vmèv̀lnøng wae. Pvlàcèí shølò we vsvngrì nø, dvrá lv̀ngpv̄ng màvl. Angmaq nø weyv́ng kèní vchv́ngshaq rì íe. Angmaq nø Gvray pvlàcèí, Gvray angcè tiq gǿ ílv́m, vshøqshaq rì gø íe. Angmaq nø Kristu tvle, mvrà dvpǿ waqá bǿì lòng svng, kv́m rvtnø, Kristuí vchv́ngshaq vsvngrì gø íe. Dèyaq mòngkà gø yeyv́ngø lànglv́m íe, nvp mvyaq kèí rá dvtut, Gvray mòngkà svng tálv́m, dvzaqshìlv́m waí, shvngbe svng pà mvrà.